Hello everyone, appíng Mising réngamém ngok YouTube channel sopé lokké kumríksudung. Orokké silo ngolu, ngolukké mane raijé kirtoném modung namgor bolo, so silo ngolu kumkapé gíyé. Orokké noluk appíngém sin léngkanyé. Orokké video dém katil lutong, video ngomé orokké duk bonaito, mane time dé kamala bonaima, émpila silo moto namgor bolém nolum appíngém dekhai bipamna. Orokké ngolu oibí bulu ready ladung, okai pholmul kírídém. Orokké hupak ngolu gíyé, so video dém skip mapé ka:la do:to. Orokké ka:to hé ngolukké pholmul émbulum ready tobo, orokké hé okai sin dumér kíré, dumér dokki sin kumnai. So, ka:polai hé ngolu gíyé. So guys, hupak ngolu gídakbo anino dé, bulu okai dé namgor dé bulu ka:begdupé, dék aninno. Odokké ngoluk oi bulu, ngoluk appíng poriyal kumba namai, émpila:gom sin ngoluk papa bí mane ager légapé okolai gíkang. So bík bagém sin kumta biyé bara. Orokké noluk appíngém léngkan biyé okokko moyéji. Orokké ka:to, ngolu hupak gíl gídakbo bulu namgor dé. Odokké anino dé ngoluk, odokké ka:to hé namgor. Odokké hupak tani kírídém, mane ta:to bulu, kirton monané attar kírídém tiyari yém ladung, akke saa tí:ladung, akke ager gerladung. Odokké télé ngoluk ta:to bí, bísin mane, bulusin okaila du:né, tiyari ladung. Odokké. Akke sangém tí:ladung. Odokké hé ngolukké namgor dé, nolum appíngém aiyopé léngkan bipé, bokké bare émbulum jolik laladung, bokké momada, moyépé. Odokké hé ngoluk, bolopé mane oil gate gínané lamté dé. So odokké appíng tani:é gíkumsula tedla dungai, míné míjíng kírídé. Odokké attarém ready ém lala tungabai hupak, okai nam kirton mopénam dungai. Odokké nam kirtoném momango dapé hupak ta:to bí do:yingko ajjo:ko lubidung. Appíngé tatpolai. Hupak hé ngoluk ta:tomé kangkinsuboyé. Orokké ta:to nolu hok gíla mane appíngém ríksudu, tu hok to kapé masda? Hok gíla ngolu. Odokké hé mane nam kirton hém na, bosoré gami kapila hupak idun, édém lukuto. Sém ngolu nam kirton sém kapila pé nampé poridun édém. Nampé poridun sém. Bosore mane sém ngolu. Olop lana, dolung yé dia sar, aru turbo lage, dakbo lage, pori nopori robo lage, ba pori kinto lage. Émbulu, apuro na ngolu silo, émpé bosore puti ngolu, Hori kirtonko namgor to ngolu gíbo. Bosoréké puti dangne nai? Bosoréké puti dé. Hupak orokké nam kirton mopénamna, appíngé moin modoram sula teddubong. Orokké hupak nam kirton né moyébong, so nolum sin dém ajjo:ko dekhai bipamna, try ila kai. Orokké appíngém dekhai lamanggom, ajjo ajjo daggom appíngém dekhai pamna, try ila kai. So nam kirton monam sém appíngé ka:polai. So guys, hupak ka:to, orokké bél namgor bolo ngolu kumge:la orokké hupak nam kirton lo mane prohadém bomtungkubo, orokké hupak hém doyébo. Orokké video dé sokkopagboi, kapé ka:ton appíngé lubilang. Orokké hékké hékké dolulo hémpé okkaim mane kirtoném modon, édém sin appíngé comment do lubilang. Orokké kapé ka:ton édém sin comment do lubilang. Orokké video hém like, share and subscribe bilang. So ríksulang kupé akon video do. Bye bye.